Bèmè nvmchvng rìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà taq dvzaqshìlv́m waí mvshǿl kà vgō nø Yehowa gvray ngø̀rdvgùng nvng angò pùngbàng kaq dvshvngshú wáshì ràe wa dang dvmv́n mvyǿe. Nøngmaq gvray kaq ká mì we rvcv́ngcèrì nø vdè cúnshàì we lvpat taq gvray pùngbàng nvng angò ngø̀rdvgùng gùngshv̀ng svng dvtan we dvshvngshú í we vsvng wáshì ràìe. Inìnø gvrayò pùngbàng, gvrayò ngø̀rdvgùng wa we nø pà svng wae wa lòng vyv̀nglv́m dvdvmlv́m wèí gvrayò ngø̀rdvgùng pùngbàng svng dvtanlv́m shø̀n nø dvshvnglv́m vní ciq yv́ng lúnshìe. Nvmbat tiq nø gvray nø Yehowa í nø vshø̀m gǿ tiq góng í we cíng rál ràe. Vní nø vdè nø vdè kaq svng vdè lvpat svng cíng rálshì nø cúnshìlv́m ya vní dang íe. Inìnø nv̀mlat tiqkà í we Yehowa gvray nø vshø̀m gǿ tiq góng gvray íe wa lòng cíng rál nø shá rà we íe. Nv̀mlat nv̀mpvng 1 tut 26 nvng 28 ciq, nv̀mlat nv̀mpvng 2 tut 7 ciq gvray wapè nø vsvng cv́ngzàcè mv́n dvmø̀ pè íe. Búngá mì 3 tut 14 ciq taq gvray ang vdè shǿnshìe, ngà nø angwà í dv̀ng wapè ǿngàe wae. Vrá gvray nø ngà ǿngàe wapè ǿngàe wae. Gvray wapè nø cáni dèni nvpni vlíng vpo we màvl dvciq lvpat cúnshì we gvray ǿngàe wae. Hebru 13 tut 8 ciq, vdvtan kàru 1 tut 17 ciq, vrá ngà nø nv̀mlat angké gø mèpvng lv̀ngdø̀m pè gø ngà ǿngàe wae. Vrá Yehowa gvray kang vkàngpè Yesu Kristu gvray nvng shanshér pvlàcè gvray nø vshø̀m gǿ tiq góng tiq gvray íe. Bø̀ng vshø̀m pv̀n mòngkà taq vbá nø shø̀ nò rvt vshø̀m gǿ gvray í nø tagǿ tagǿ tapv̀npv̀n mø̀í. Ang nø gvray í dø tiqdvchá vgv̀ng vkang we gø bvttut màvl. Ang taq mvmv́ng mvshèr we mvrà gø màvl. Gvray íe wa lòng èsháò, dèsha ngò, èkv́m gǿ nø gvray pè ngø̀rdvgùng gùngshv̀ng dèta nò, dèsha ngò we íe. Wedø kv́mnøt v́l ràe wa lòng sháshìe. Wegǿ, wervp, weshvngø̀mré nø gvray ngø̀rdvgùng nvng ang pùngbàng dvgá vsa ngí yv́ng dèzá rò, shá dèzá rò we í rvt ìshøt ìgv̀n lúnlv́m íe wae. Nvmchvng rìé, gvray wapè nø kayv́ng màyv́ngø kadvgvp gø nv̀nnv̀n dvciq lvpat vl pè íe wa lòng sháìe. Vrá gvray nø í dv́ngte pv́nmv́n dvmø̀ pè íe. Shvngbe svng yv́ng dá ngò pè íe. Shvngbe nø ang wur taq wawa v̄le. Gvray pè nø lv́nshì dv́ngte vl dv́ngte svng sháò pè, roqrimshú pè íe. Gvray nø dàlv́m shóngnøt angké angkàng pè íe. Rvgaq tø̀m vsvng kaq chv́nglv́m rvt dèzv́ra daqshà pè íe. Yesu Kristu nø pv́n pè í we wa mvtaq vsvng kaq mvrà kèní èchv́ng daqshà pè gø íe. Akvt gø rvgaq tø̀m rvcv́ngcèrì kaq lu nvng di daq pè íe. Ang nø Yesu í nø chv́ngshú pè gø íe. Màti 1 tut 21 ciq, ang nø Emanuelaq gvray pè íe. Màte 1 tut 23 ciq, yakà nø gvray nø nøngmaq nvng v̄le wakà íe. Ang nø Kristu wa we Meshia gvray íe. Gvray nø nøngmaq svng gàrshú, cìldù vtvng pè í nø kv́m we rvcv́ngcè í we vyv̀ngré svng roqrimshú pè íe. Vshø̀m gǿ tiq góng gvray kaq dvdvm dvdøq we vlǿmshì we í kvt nø gvrayò ngø̀rdvgùng angò pùngbàng kaq dèsha ngò we íe. Muqlàng taqlap vpè gvray wa nø bø̀ng ègoò vjú èrøt kvt nø nøngmaqò nøt mvcø̀n pvlàcè kaq svng gvray mv́rdv̀ngø tuqvm nø vpè gvray vkàng Yesu Kristu nvng shanshér pvlàcèò ngø̀rdvgùng svng dvshvng we kv́mnøt íe. Gvray nø nøngmaq nvng kadvgvp gø vl we íe. Vrá vdè góng vdè lvpat svng cíng rálshì we rà dang shø̀nlv́m íe. Yakà yadang taq vdè nø Gvrayí vbā dvtø̀l kèní èpv́n yv̀ngà wa cíngshì ràe. Ngà lvpat nø tiqkwè dø zø̄sháò vmv́ngsháò we lvpat ǿngàe. Ngà nø Gvray mv́rdv̀ng taq dìng we døngman lòng màvl vsvng tín gvyaq sháò we, shísháò we, pushøng vngà vsvng ǿngàe. Ngà nø pà jórnònggùn màdáng we vsvng, ngà lvpat shvngbe nø Gvray wur taq wa ǿngàe, wa nø sháshì ràe, dvdvmshì ràe. Ngà lvpat svng Gvrayí akvt pvlàcè èlungbøng kèní nø shìlv́m wa ǿngàe. Nøngmaq rvp cvp vbat nø kàngpè wur taq wa íshàe. Wervtnø nøngmaq nø vkàngpèò dvsházā nøt jejú ràìe. Yadø vdè lvpat svng ècíngshì èsháshì nø ècúnshì kvt nø Gvrayò ngø̀rdvgùng svng dèsha ngò we íe, dèta nò we íe. Yadø vdèò lvpat svng Gvray kaq ap tvleshì we kv́mnøt dvgà gwāshì weí Gvray pè kaq nøtshǿm dvzv́r we dvbú dvzv́r vsvng wáshì ràì we íe. Yalòng nø kv́m we rvcv́ngcèrìò dawøn bv̀nlì íe. Yalòng nø Gvray ang nøt shø̀m we íe. Wervt Gvray ang dvgùng ang mv̀rshv̀m svng kadvgvp gø lálv́m dvzaqshì shàí wa nø nònggùn zi we yayv́ng na ròe. Pamvra